Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I dey say, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I go wan say thanks to we honorable imam and honorable imams of Kono District, imams in the Republic of Sierra Leone, Imam Council, Supreme Islamic Council, and we Chief Imam Sheikh Abdallah Bah Jalloh or Jalloh Bah. I dey say thanks to all of dem, with the sheikhs dem wey dey together for promote this Islam inside Kono District. May Allah reward dem with the paradise. I wan say thanks to we sisters dem, we pikin dem, future mama dem, the Hijab Sisters. May Allahu tabarak wa ta'ala guide dem. May Allahu tabarak wa ta'ala protect dem from the evil of shaitan and the evil of the bad people dem. Dem we sisters dem here, dem we pikin dem here, wey don come together, wey initiate this idea of this organization wey dem call Al Hijab, the Hijab Sisters. Dem want dem, dem need support, dem need we dua, dem need we help, dem need we mind, we heart, which means dem dey in need of support. Make Allah tabarak wa ta'ala make am easy for we, for leh we go able support dem. Because the plan wey dem get, the program, the agenda wey dem get, this na da'wa agenda. Promoting Islam, this na da'wa agenda. And we all know say da'wa na the best of all duties of mankind. Khairul wazaif wa afdaluha ad-da'watu ila Allah azza wa jal. The best of all occupations and all job wey mortal man dey do, this da'wa na the best of all. God Almighty say, "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin." Da'wa na the best of all job, na the best of all occupations, na the best of all programs. Ad-da'watu ila Allah hiya afdalul wazaif wa khairuha wa akramuha. So if dem we sisters dem here, dem don come together, dem we pikin dem here, dem don compile this organization, dem don build this organization, and dem don give am this name, wey na better name, wey na blessed name, Al Hijab. A term wey Allah tabarak wa ta'ala quote na the Quran. Allah tabarak wa ta'ala say, "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna." We know say jalabib, this na the plural of jilbab. And jilbab im meaning na hijab. Wetin na hijab? Na protection. Protection from fornication. Protection from adultery. Protection from the evil of bad people dem. Al-hijab, the meaning is protection. Allah tabarak wa ta'ala say na the Quran, "Fa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura." Hijaban mastura. So the word hijab, it comot from the Quran. If we sisters dem call themselves the Hijab Sisters, the protected sisters, so we need to know wetin na the meaning or the definition of this title, Hijab Sisters. This, the hijab, na protection. In way of seeing and observing na for cover the whole body, the woman e for cover the whole body. Wey e cover the body, e don protect himself from the evil of fornication, the evil of the bad people, and the evil of the non-believers and the non-faithful. This na the meaning of hijab. And the word sisters, wey you say sister, the word e comot from one authentic hadith of the Prophet, alayhi salatu wassalam. We mama Aisha radiallahu anha, e say, for let you know say the Prophet e bin consider the woman dem inside Islam. When e come, e give advice to the man dem, e dey come back to the woman dem, e say, "Ayyatuhal akhawat, oh you my sisters." So the word sister mean you partner, you blood person, you faithful person. The Prophet, e bin dey say, "Innama nisa akhawatu rijal. Innama nisa'u shaqaiqu rijal." So the meaning of sisters na sisters in faith, sisters in iman. So if you combine hijab and sisters, hijab na protection, sister na we sister, na you blood person in faith. So we tell dem plenty plenty thank you for the title of the organization as Hijab Sisters. May Allah give dem the power and wisdom and support for let dem go able be sababu for let we sisters dem take the hijab. This hijab na a commandment from God Almighty. E dey inside the Quran, e dey inside the Sunnah, even inside the Bible, the Holy Bible. God Almighty e command the woman, the believing woman, the faithful woman, for put on hijab. E dey inside the Bible. Although we dey see today, Christian woman dem dey go na church, dem naked one, short skirt, tight trousers, short clothes, for go na church. You dey go fight against the devil, you dey dress in the way of the devil. You see? Na im make all time we kin yeri trouble na dem churches dem. This raping, fornication, bambot, all time e dey na dem churches dem. Like South Africa. South Africa, dem get over 12,000 cases wey dey na the high court, wey na pastors, priests and reverends, wey dem fodom pan pikin dem, dem rape dem na church. Why? Because the woman e indecently dress. Wey e badly dress, automatically e dey divert the man in attention towards fornication. And the Bible say, "Thou shalt not fornicate. Thou shalt not commit adultery. Thou shalt not fornicate." You see, the Bible say the woman should cover her body to prevent herself from the evil of the devil. So if Bible say the woman for cover im body for let e prevent imself from the evil of the devil, and this woman e don discover im body, e don dress necklessly or that indecent way, e don appear without any excuse, we know say either im bambot or e cause the man for go bambot. Yeah, because anything wey yai see, the heart go want am. Anything wey yai see, the heart go want am. When you see God Almighty say, "وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم," the man dem, una try butu, una bring down una eyes, una no look to the extra woman dem. Why? Because when you look something, you see am, you go admire am. And anything wey you admire, you go want am. If you no go na the legal side, you go go na the wrong side. Allah Tabaraka wa Ta'ala say, "ولا تقربوا الزنا." Don't approach fornication. If you no wan approach fornication, this you yai, you for pull am pan extra woman dem. You yes, you no for dey listen extra woman dem talk too much. And you no for dey talk that sexual way with extra woman. التلذذ بكلام الأجنبية. God Almighty say, "ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه وقلن قولا معروفا." You see, all this na why? لماذا هذه المنهيات؟ للصد عن الفاحشة. God Almighty, e just wan stop we, e wan ban we for let we no fodom inside fornication. So we tell we sister dem plenty, plenty tenki for the title, and we tell dem plenty tenki for the invitation. We tell dem plenty, plenty tenki for this program, the agenda wey dem give this year 2025 na Kono. We dey ask Allah Tabaraka wa Ta'ala, let e continue for guide dem and protect dem, and let Allah give dem more energy, more support, more power for propagate the dawah inside Kono District. We tell we authority tenki, the town chiefs, the tribal heads, you know, the community leaders. We tell dem all plenty, plenty tenki, because we know say if dem no bin give okay, we no for able get here today. So na under dem yon authority we dey. We dey ask Allah Tabaraka Ta'ala let e guide dem, and let God Almighty give dem power for let dem do for this country wetin go benefit the pikin dem. We tell dem plenty, plenty tenki. We tell we daddy dem all tenki. We tell all man tenki wey come for come join hand together for let we promote this dawah during these days wey we dey inside Kono ya. May Allah reward all of you with Al-Jannah. The topic we wan deal with na short topic, because we go wan open a space or a door for question and answer. Let there be debate. 2 or 3 days we dey talk. If we no receive questions, perhaps some man go dey e confused. If we left am with the confusion, e go still dey inside darkness. Or e take the question, e go give other person wey no talk the talk, wey no go able give am the perfect answer wey e bin wan receive. So we go wan give a time frame for question and answers. The topic we wan deal with na the same topic wey we bin don start na radio. The Voice of Kono, na Vokian na we bin don start the topic. The woman in Islam. Usai Islam meet woman? Before you tell somebody say do this, tell am first wetin you don do for am. You know wetin make e very easy for let we tell pikin say let e obey im parents dem? Na because e know say dem don do lot for am, noto so? So for let you tell woman say do this, left this, make so, no make so, e fine let you tell am first that religion dey, wetin that religion dey do for am. We all know say before Islam come, the world e bin dey inside darkness. Before Islam, the universe was in darkness. We call am the Dark Ages. The Dark Ages, the dark decades. The time wey e be say you wey get power, you wey get strength, anything wey you want, you go do am. No law, no command. Whodat get strength na im get power. So this woman wey we dey talk about today, المرأة كانت تهان. كانت تهان, she was disgraced, she was abused. The woman no bin get one consideration, e no bin get one respect na the society. Because, one, dem say the woman, كانت تباع وتشترى كالبهيمة. The woman was on sale. Europe wey you dey see so today, that white man wey dey hala, dem dey make noise say dem wan give freedom to woman. Dem people dem, dem bin dey sell woman like cow and sheep and goat and fowl. Dem bin get market na Europe, inside Spain, wey dem bin dey sell woman dem. Dem bin get certain sites wey dem bin dey come meet up for sell woman dem. Dem get competition dem wey dem bin dey make, dem bin dey gamble with woman. Somebody dey take im two or three pikin dem, e carry dem na gamble ground. Wey e come na gamble ground, e dey come put dem on sale. Man dem dey play gamble for win the woman dem. So the winner, im dey come choose, e dey come pick and choose. Anyone e want, e take am go with am. Okay. So, e bin dey na Europe. E bin dey na Britain. Like Britain, dem woman, in fact, كانت لا ترث وتورث. The woman, e no bin get heritage. Wey im parents die or im husband die, e no get 1 cent inside im daddy or im husband im wealth. Dem say why? Dem say because woman na evil. In fact, the Jews dem, dem get one Jews wey dem call Herven Steventon, wey e write one book, e call the book The Woman is an Evil. The Woman is an Evil. So e say woman, na out of evil God make woman. Na im make if woman no bin dey, bad luck no for dey, die no for dey, sick no for dey, poverty no for dey. So dem consider woman as evil. Na im make dem no bin get one respect for woman that side dey. Wey you go na India, dem bin dey kill woman. Wey you man die, that woman dey, e get long life up to the day wey im man die. Anytime im man die, imsef for die. When you man die, you for die. Dem dey take the woman, e dey alive, dem dey come tie am with im man im dead body. Dem light big big fire, dem take the dead body with the living woman, dem throw am inside the fire, dem burn am. And dem dey take am say this na boast and pride for the family. We pikin don die because im man don die. So we sef don get one symbol na we family. Mi pikin im man don die, so mi pikin sef don die, so mi sef don get one symbol of respect na mi own family, as sacrifice for let the family get a boast. Dem bin dey do this na India. India, China, Bangladesh, Sri Lanka, all dem country dem bin dey do this. To the Arabs dem, wey dem born girl pikin, dem dey take the girl pikin, e dey alive, dem dey go bury am, e dey alive. The Arabs. From Turkey te United Arab Emirates, wey dem call Dubai, Abu Dhabi today, dem kill woman, te Saudi Arabia, te come na Egypt, te Algeria, te Morocco, wey dem born girl pikin, dem no want am. Dem dey bury, e dey alive. The Quran, e tell we this. Quran say, "وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم، يتوارى من القوم بسوء ما بشر به، أيمسكه على هون أم يدسه في التراب، ألا ساء ما يحكمون." This na im God shift na that verse wey dey down side na the Quran, wey say God Almighty say, "وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت." وإذا الموءودة, that girl pikin wey dem bin dey bury, e dey alive. وأد البنات, na for bury the pikin, e dey alive, e no die. A living person, dem dey come open grave, dem put the pikin dey, dem take big stone, dem put am na im back, dem cover am with the dirty. Dem say why? E for die because im na woman. E no dey die because e do crime o. E no commit any crime. E for die because dem born am, im na woman. Once dem born you na woman, you no get right for live. So dem dey kill am. This Quran tell we this. Inside Africa ya, from Ethiopia, take am down ya now, take Nigeria, take am Mali, take am now at the extreme end of West Africa ya, wey the daddy die, the husband wey e die, e get, let me say, e get two or three woman dem. Dem woman dem dey, each one get one boy pikin or two boy pikin. Wey the daddy die, the pikin dem dey come marry dem mama dem. This other woman, im boy pikin dey married im mate. That other woman dey back, im boy pikin married im mate. Dem say why? Because we papa, e don marry dem woman ya, wey e don die, we no dey permit other man for come lidon usai we papa bin dey lidon. So we dey marry we papa im wife. Inside Africa na so, na bin the culture. Quran say this. Quran say, "ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم إلا ما قد سلف." Even some of the Arabs, like Makkah and Medina, dem bin dey do this. Dem bin dey marry dem daddy dem wife dem. Take am na Sudan, take am Africa ya, wey the daddy die, im pikin dem na dey marry the wife after am. So Quran say una no do that. "إنه كان حوبا كبيرا." That na big swear, dan dey. Big, big swear. Wey you papa marry the woman, you papa die, you marry that woman dey. That na molestation for the woman. Somebody marry you, wey e die, im pikin come back fodom pan you. So this na molestation. Quran say this e haram. Quran consider this as a abomination. So na big crime inside Islam. Sayyidina Umar, radiyallahu anhu, e say, after e don succeed Abu Bakr, wey Prophet don pass away, Abu Bakr don pass away, e became the Amir, the leader of the Muslims. Dem tell am say some side dey na Ethiopia, still yet that culture dem dey practice am. Wey the daddy die, im pikin dem dey marry im wife. Umar say, "من نكح أباه، من نكح زوجة أبيه، ضربت عنقه بسيفي." Anybody mistake, e marry im papa im wife, then I dey cut im throat. So Umar, im kill the culture, the culture e die, so e no dey again. This na bin dirty culture. Quran come, e amend am. Quran come, e mend this, e abolish this culture because na culture, na molestation for the woman. So if the woman know say Islam don do all this for am, wey you dey alive na because of Islam. Amnesty International, dem get one article, I think say na article 115, what dem call am, 115, wey dem call the freedom of choice of the woman. 115. Na inside Islam dem spy am, because dem call am, dem say it's like a religious contamination. It's like na Islam just infect dem. Although dem shame for say na inside Islam dem pull am. Say woman wey you wan marry am, you for talk with am. If the woman accept, im family for accept. If you take the woman without the consent of im family, that you don do bad to the family. It's like you don violate the right of the family. So the law go put you under arrest. This na from Islam. Quran say, "فانكحوهن بإذن أهلهن." By the permission of their parents, una for take the woman into marriage. So if the parents dem no accept, there is no marriage. Prophet say, "لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل." For let the marriage e be legal, the parents dem for accept for give dem pikin into marriage. All this na why? All this na for let the woman get im respect, for let the woman get im own moral, for let the woman get im right, for let e get im right, for let e get respect. So if somebody fit say today Islam na religion wey come do bad to the woman dem, or na Islam na religion wey come for come pressurize the woman, or Islam come for come seize advantage pan top the woman dem, we dey tell that person dey say e still mistake. Duya let e learn the Quran and the Sunnah, e go know say Islam na freedom, Islam na big blessing, Islam na salvation for the woman. This na the first point of the lecture, inshallah. From there now, we all know say one good turn deserves another. Anybody do good for you, you sef for do good for am. One good turn deserves another. Islam wey don come do all this good for this woman, wetin this woman for pay? Wetin this woman back for do for Islam as a good in return? The woman, e for tinap tranga for struggle and fight for the right of Islam. E no mean say e for go cause trouble. E no for kill. E no for harm person. E no for talk bad to people dem. But you sef for tinap tranga one for let Islam dey inside your home, inside your house, in between your family, and let Islam dey in between your community. So, which means the woman e for learn Islam, number one. Number two, wey you learn Islam, e for implement Islam, e for practice am. It's part of practicing Islam, putting on the hijab. And you for give peace to your husband again. You Muslim woman wey dey learn Islam, you for surrender peace for your husband. Because if your husband no get peace, im go feel say na the knowledge wey you don get so, or the Islam wey you get so, na im dey push you for let you violate in your right. So the more you humble to your husband, na the more you give Islam good name towards your husband. Your husband just get for say, "Bo, me, that me woman dey, from wey e begin go learn so, from wey e begin study, from wey e begin learn Quran, alhamdulillah, I get peace of mind." So Islam don get good name because of you. The woman, e for pay Islam, inside the same parable, one good turn deserves another. The good wey e for do for Islam, one, e for learn Islam. Secondly, e for practice Islam. Thirdly, e for call people dem to Islam. E for propagate Islam. Just like how we hijab sisters dem dey pan do so, teach Islam, tell the people about Islam, call the non-Muslims to Islam, and correct the mistakes of the Muslims that are mistaken. Because da'wah, the da'wah na two type. دعوة غير المسلمين إلى الإسلام ودعوة المسلمين إلى إصلاح دينهم. Da'wah na two. For call the non-Muslims dem for let dem come to Islam. And for correct the mistakes of the Muslims inside the religion. All this na da'wah. When you meet somebody dey pray prayer wey no correct, you for correct im prayer. We dey pan Conakry, but really, all tem I kin gladi for the sheikhs dem na Kono ya because through Facebook, I kin see the lectures dem. We chief imam in sermon dem, we kin see am na Facebook. People dem kin dey na corner yanda, dem get dem camera na Facebook directly. You see, Sheikh Mansour in lectures dem wey e kin give na the different radio stations dem, yeah. We dey get am, we kin listen am. You know, we sef kin share am na the social media, because e dey benefit. One time sef, we get one sister wey call me from Australia, Kajatu Kamara. E call me from Australia. E say, "Sheikh Abdallah, I get your number na one lady wey I dey with na Australia." E say, "Na Kajatu Jalo, na him give me your number. But I wan tell you thank you. That una page na Facebook wey dem call Lawal Kisal. You share one pa in lecture dey wey e bin dey talk about the biography of the Prophet." You remember that thing, the Sira. So the Sheikh, Sheikh Mansour in dey na Kono ya, e dey talk, then people dem dey benefit to the lecture na Australia. Wetin na bin the topic? White man dem, the non-Muslim dem, dem dey go en lie pan the Prophet. Say Prophet in, wetin I wan say, the Sheikh e bin dey explain why Prophet married more than four women dem. Why? So this lady wey understand the explanation of the Sheikh, e say, "Well, today I feel fine. Well, today I tell God thank you wey make me as Muslim. Because me bin feel say na violation. How the Quran go say married four, the Prophet in go married nine?" But wey the Sheikh don don explain with knowledge, the woman get for understand. E glad, e call me, e tell me thank you because na me share the video. So dem dey benefit with this. One time we don go na South Africa for go give lectures. We bin dey na masjid. After the lectures, the pa in lecture na we put na screen. We go for go rest. Because na seminary we bin go. We dey teach this book, Al-Ha'iyya, Ibn Abi Dawud. So after Sukana, because na Salone community, na we Sierra Leoneans dem, the pa in lecture na we put na screen. People dem dey watch. Dem dey benefit from the lectures. So this na big effort wey the sheikhs dem dey do. We need for support dem. If we no support dem, we no give dem backbone, the dawah e no go tinap tranga. Because we know say to we ya, the one dem wey get knowledge, dem na poor people dem. We get one sheikh na Conakry wey dem call Ustaz Suleiman Koloma. One time e make we laugh. E say we, God don tempt we. We dey under temptation. E say we, the one dem wey learn, dem no get money. The one dem wey get money, dem no learn. Janguɓe men ɓen ɓe alaa jawdi, marɓe men ɓen ɓe alaa gandal, awa Allah nangi en. You know, the one dem wey learn, dem no get money. The one dem back wey get money to we na West Africa, dem no learn. So well, this na temptation. It means the one dem wey learn, let dem tinap for let the knowledge go far. The one dem wey get money, let dem sponsor the dawah. For the one dem wey learn, let dem go able spread out the message of Islam. So this na logical, na idea, big big idea. The one dem wey get money, let dem sponsor the dawah. The one dem wey learn, dem let dem try teach people dem. But you know, we get one big problem na Salone ya, wey this e go kam na the second point of the lecture. We people dem na Salone, dem like for listen. Salone man like for listen lectures, but e no dey learn. This na the big problem wey we get. Ya so na Salone ya first time, the Fula dem, the Madingos, the Timni, dem bin dey learn. Because we know the first Islamic institute na West Africa ya, na Salone ya e build na Magburaka. The first Islamic institute for go learn Islam, for let you get high grade in Islamic knowledge na West Africa ya, na Salone ya. Na Magburaka. The university was there. People dem kam learn, Mauritanians dem kam learn, Malians dem kam learn. I know one doctor na Mali, Bamako, wey dem call Doctor Abdulhamid Kalusha, na Magburaka e learn. Dem call am Abdulhamid Kalusha. He was one of the youngest PhD holders in Islam in Mali, Bamako. We meet one time na Sudan, na Khartoum. E very young. E say, "Well, me, the Sierra Leoneans na mi teacher dem, na dey I first learn." In papa bin dey na Magburaka, e dey do small business, e study, e learn Arabic. Well, today now we don get big problem. The Arabic language, people dem no consider again. When dem say Arabic learning, people dem no consider. All man wan just cram the Quran and sabi talk English. And we for try, even we local languages. Today, you dey see Timni pikin no sabi talk Timni. Fula pikin no sabi talk Timni. You see? E no sabi talk Arabic, e no sabi talk Fula, e no sabi talk Timni. You see? In language sef, in local language sef, e no sabi talk am. And now, e noto white man, e noto African. In English back, e no better. The Islamic knowledge, the English knowledge, in fact, e don base now, e don base. E very base now, e very low. You see? Dis tɛm a kin gi advice, ko yo on wakkilo ɓiɓɓe mon ɓen, wakkilo-ɗen haa ɓiɓɓe men ɓen waawa haala men kan, haala ɗenngal ngal. Ɓe waawa wowlude haala muynan maɓɓe kan, ɓe waawa wowlude Aarabu on. Aarabu on ko fii Islaamu on, ɗenngal maɓɓe ngal ko fii hoore maɓɓe, fii no ɓe naɓidira e yimɓe maɓɓe ɓen. Dis na big advice insay Fula. Den se lɛ wi tɛl lɛ wi pikin dɛn lan di language, di mother language, so dat den go able communicate with dem pipul dɛn, ɛn lɛ den lan di Arabic language fɔ lɛ den know di Islam. Because we yu lan, if yu na Timni, yu no sabi talk Timni, we yu go na da typical village usay den no able talk Krio, yu no able talk English, who go listen to yu? So it's like yu don lan, yu don get knowledge, but yu no go able teach yu pipul dɛn. Yu si? Yu we na Fula, one day yu mistake, yu go na Bindi or yu go na Fulamansa or yu go na Mamou or Pita or Dalaba, yu wan go preach, yu no sabi talk Fula well, yu don get accident. Di Madingo man na di same thing. Aya ifuta wa bata Pula na won tin bobo. Yu si, wi na im mek wi try very hard fɔ lɛ wi sabi talk Fula, because wi run away na wi go na Guinea. Ya na, in fact, dem get one slang, dem say, ko Fulɓe ɓeya ɓen nii, Fulɓe ɓeya nii. Dis na dem oda Fula dem dis. Dem no dey consider yusef. Because, hence yu no dey talk di language, dem no dey consider yu. Ko Fulɓe ɓaleeɓe ɓen nii. So yu si, yu fɔ able talk yu language, di Arabic language, wi fɔ try lan am, wi fɔ sabi talk am, because dis na im na wi official language. Di religion, fɔ lɛ yu know di Quran, God Almighty say, "Bilisanin arabiyyin mubin." Di Quran na Arabic language. Di more yu know di Arabic language, di more yu know di Quran and di Sunnah. But dis today, wi don get accident, you know. Like Guinea, di problem right now we wi dey pan fɛt na Guinea, concerning dis Marakizu Tahfiz, dem pikin dem, dem cramming school, di Quran cramming schools dem, e don jog with di white man in school, e don jog di pikin dem from di Arabic schools. Anybody now we yu si, Allah, ɓiɗɗo an on hunjo tun Alqur'aana o janga Faranse. Oɗo woni nagge haɓɓaama ngannawol kanŋe. O janngi Qur'aana, o anndaa firo, o janngaali ulum. A yii rondiiɗo Alqur'aana haylowo nde. Nane, i no de benefit. I no de benefit. Yu kram di Qur'aan, yu no lan di ulum. Yu no lan di tafsir. Yu no lan fiqhu, yu no lan tawhid. Yu no lan di Arabic language, di grammar. Da Qur'aan we yu kram so, i no go benefit yu. Pas we Qiyamul Layli kam, den kɔl yu as imam na mosque. Today, pipul dem, ol man want kram di Qur'aan. E very good lɛ wi kram di Qur'aan. Di first step, step number one in knowledge, na cramming di Qur'aan. Imam Ahmad bin Hanbal, i maaki, "Awwalu ma nabda'u bihi fil ilmi, hifzul Qur'aan." Yu fɔ kram di Qur'aan. Each and every Muslim need fɔ kram di Qur'aan. At least if yu no able kram di Qur'aan, yu fɔ able read di Qur'aan without any error. God Almighty say, "Walaqad yassarnal-Qur'ana lidhdhikri fahal min muddakir." Yes, dis e good fɔ lɛ wi kram di Qur'aan, but fɔ lan di Arabic language, wi no de lan di Arabic language because of di Arabs. We are learning di Arabic language because of Islam and di Qur'aan. Yu si. So dat side de wi fɔ pay attention, wi fɔ try focus on dat side de back. Wakkilo-ɗon kadi ɓiɓɓe mon ɓen waawa haala mun kan. Ɓiɓɓe mon ɓen waawa haala mun kan, taa mo yiide e kaawu mun ɓe faamodiray. Mo yiide e bappa mun ɓe faamodiray. We i pikin mit up in onkul, den go able communicate. We i mit up in anti, den go able communicate. We i go na in village, i go able communicate with in pipul dem. Dis na sign of power. I de get more strength, you know. Inshallah, wi de gi di mic fɔ lɛ den mek azan. And after, wi go continue di program. I go just want lɛ wi gi 1 hour fɔ question and answer after di lecture. So di sheikhs dem go time di time, den go gi di time, how much o'clock wi get fɔ stop, so dat wi go able know how wi go measure di topic.